မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ သျၢၼ်းမီႇတီႇယႃႇ ၶဝ်တင်းသဵင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈမႅၼ်ႈၺႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2026 ၼႆႉၶႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလွင်ႈဢၼ်သိုၵ်းတႆး ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး SSPP ႁဝ်းၶႃႈလႄႈ တင်းသိုၵ်းၶၢင် KIA လႆႈၽိတ်းမေႃးၵၼ် တီႈၼမ်ႉဢုမ် ၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆႉၶႃႈ။ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉသေၵေႃႈ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈ။ သိုၵ်းၶၢင် KIA ၼႆႉ တီႉၺွပ်းၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP ႁဝ်းၶႃႈသေလႄႈ သွင်ၽၢႆႇ လႆႈမီးလွင်ႈထဵင်မေႃး တႃႉထုပ်ႉတွႆႇၵၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 9 လိူၼ်ၸုၼ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် ၼႂ်းလိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ မီးတီႈၼမ်ႉဢုမ် ၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းၶၢင် KIA ၼႆႉ တီႉၺွပ်းဢဝ်ၵူၼ်းသိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး SSPP ႁဝ်းၶႃႈဝႆႉလႄႈ ၽိူဝ်ႇဝႃႈတၢင်းၽၢႆႇ SSPP ႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်ႁႅင်းသိုၵ်းသေ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတွင်ႈထၢမ်တူၺ်း လွင်ႈတၢင်းမၼ်း တီႈသိုၵ်းၶၢင် KIA ၶဝ်ၼၼ်ႉသေ ၽၢႆႇတၢင်း SSPP ထၢမ်ဝႃႈ သူၺွပ်းၵူၼ်းႁဝ်းႁဵတ်းသင်ၼႆ တင်းသိုၵ်းၶၢင်ၶဝ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽၢႆႇသိုၵ်းၶၢင်သမ်ႉ ပၢႆႈတွပ်ႇလၢတ်ႈ ဢႃႇၵႃႇၶႃႇၵေႇ ၵႂႃႇဝႃႈ ၸၼ်ႉပၢၼ်ၼိူဝ်ၸႂ်ႉၺွပ်း ၵဝ်ၵေႃႈၺွပ်းဢိူဝ်ႈ ၵႂႃႇငူပ်ႉငီႉဢဝ်ၵူၺ်းတီႈပုၼ်ႉလႄႈ ဝႃႈၼႆၼႆႉၶႃႈ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈတၢင်းၽၢႆႇ SSPP ႁဝ်းၶႃႈ ၵႂႃႇထိုင်တီႈၵူၼ်းလူင်သိုၵ်းၶၢင် KIA ၶဝ်ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းလူင်သိုၵ်းၶၢင် KIA တွပ်ႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႃႇၵေႇတေႃႇ SSPP ထႅင်ႈလႄႈ ထိုင်တီႈႁဵတ်းႁႂ်ႈသိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP ဢမ်ႇယိူၼ်ႉလႆႈသေ လႆႈလၢတ်ႈ တႃႉထုပ်ႉတွႆႇၵၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ တၢင်းၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းၶၢင် KIA ၶဝ်ၼႆႉ ပူၼ်ႉပႅၼ်ၼႃႈတီႈ ၶဝ်ႈမႃးတူင်ႉၼိုင်ၼႂ်းမိူင်းတႆးသေဢမ်ႇၵႃး မီးလွင်ႈၵဵပ်းၶွၼ်ႇၵဵပ်းသိုၵ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးသေ သမ်ႉပၢႆမီးလွင်ႈၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးမႃးလႄႈ ထၢင်ႇလဵၵ်ႉသၢင်ႈၽႅပ်ႇတေႃႇသိုၵ်းတႆးထႅင်ႈ။ သိုၵ်းၶၢင် KIA ၼႆႉ ပဵၼ်ၸုမ်းဢူၺ်းလီၵၼ်တင်း SSPP သေလႄႈ လိုမ်းၵုင်ႇၼမ်ႉလိၼ်ႁိၼ်ၽႃတႆး ဢမ်ႇမေႃၼပ်ႉယမ်ၵုင်ႇသိၵ်ႈၶႃႇတႆးသေၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လၢႆးလႆႈသၢင်ႈ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၶၢင် KIA ၶဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႉၺွပ်းၵူၼ်းသိုၵ်းၼႂ်းသိုၵ်းတႆးယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ သမ်ႉပၢႆလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႃႇၵေႇၼႆႉ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းၶၢင်ၶဝ်တႄႉ တိုၼ်းပိူၼ်ႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈသိုၵ်းထႆး တီႉၺွပ်းလႆႈယႃႈမဝ်းၵမ် တီႈၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်တႆးထႆး တင်းၼမ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 7 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2026 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ သိုၵ်းထႆး ဢၼ်ဢွၵ်ႇလဵပ်ႈယၢမ်းၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်တႆးထႆး ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဢိူင်ႇမႄႈၽႃႉလူင် ၸႄႈဝဵင်းမႄႈၽႃႉလူင် ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းႁၢႆးၼၼ်ႉ လႆႈမီးလွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်းၸွမ်း ၵူၼ်းတေႃႉယႃႈမဝ်းၵမ် မွၵ်ႈ 5 မိၼိတ်ႉၼႆႉသေလႄႈ တီႉၺွပ်းလႆႈယႃႈမႃႉ ႁူမ်ႈတင်းမူတ်း 500,000 မဵတ်ႉ။ ၵူၼ်းတေႃႉသူင်ႇတႄႉၵေႃႈ တၼ်းပၢႆႈလွတ်ႈၵႂႃႇလႆႈၼႆႉၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းလဵဝ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ တၢင်းၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆး ဢၼ်တင်ႈလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဢိူင်ႇၼၢင်းလႄႈ ၸႄႈဝဵင်းၵဵင်းႁၢႆးၼၼ်ႉ လႆႈလမ်းၸွမ်းလူတ်ႉၵႃးလမ်းၼိုင်ႈ တေႃႇပေႃးထိုင် ႁိမ်းၸၼ်ႉၸွမ်ၵဵင်းႁၢႆးသေလႄႈ တီႉၺွပ်းလႆႈယႃႈမႃႉ ႁူမ်ႈတင်းမူတ်း 4,200,000 မဵတ်ႉၼႆႉၶႃႈ။ ၵူၼ်းတေႃႉသူင်ႇ တၼ်းပၢႆႈလွတ်ႈၵႂႃႇလႆႈလႄႈ တေသိုပ်ႇသွၵ်ႈတီႉၺွပ်းၵႂႃႇထႅင်ႈယူႇၼႆႉၶႃႈ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼႆႉ ဢမ်ႇၵႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ သိုၵ်းထႆး ဢၼ်ဢွၵ်ႇလဵပ်ႈယၢမ်းၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်တႆးထႆး ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢိူင်ႇၵေႃႇၸၢင်ႉ ၸႄႈဝဵင်းမႄႈသၢႆ ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းႁၢႆး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 6 လႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 7 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်ႇထတ်းတီႉၺွပ်းလႆႈယႃႈမႃႉ 200,000 မဵတ်ႉ ဢၼ်သႂ်ႇမႃးၼႂ်းသဵၼ်ႈၶဝ်ႈသွႆးမႃႇလႃႉၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 6 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2026 တီႈလႅၼ်လိၼ်တႆးထႆး ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဝၢၼ်ႈသႅၼ်မႂ်ႇ ပွၵ်ႉ 19 ဢိူင်ႇပႃႇတိုင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းမႄႈၸၢၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းထႆးလႄႈ ၵူၼ်းတေႃႉယႃႈမဝ်းၵမ် လႆႈမီးလွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ် မွၵ်ႈ 5 မိၼိတ်ႉသေလႄႈ သိုၵ်းထႆးတီႉၺွပ်းလႆႈ ယႃႈဢၢႆႉသ် ႁူမ်ႈၼမ်ႉၼၵ်းတင်းမူတ်း 110 ၵီႇလူဝ်ႇၵရမ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းတေႃႉသူင်ႇ ပၢႆႈလွတ်ႈၵႂႃႇလႆႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းမိူင်းထႆးၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လႆႈၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆႉၶႃႈ ၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ႁိူဝ်းမိၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပၼ်ႇလဵပ်ႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇဢမ်ႇလႆႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈလီလီၼႆႉၶႃႈ။ ၼႂ်းႁူဝ်လိူၼ်ၵျုၼ်ႇၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် Y-12 ပၼ်ႇလဵပ်ႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၶိူဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇယႂ်ႇလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈလႄႈလုၵ်ႈႁဵၼ်း လႆႈမႆႈၸႂ်လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းလိၵ်ႈလၢႆး ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇတီႈတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈဝႃးမိူဝ်ႈသိုၼ်းၼႆႉ ႁိူဝ်းမိၼ် Y-12 ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မႃးပၼ်ႇလဵပ်ႈထႅင်ႈလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းမႆႈၸႂ် တူၵ်းၸႂ် ၶၢဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၽွင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႇ 12 တိုၵ်ႉဢၢင်ႈတွပ်ႇလိၵ်ႈဝႆႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်မႃးပၼ်ႇလဵပ်ႈလႄႈ သိုၵ်းတဢၢင်းၶဝ်လႆႈသင်ႇဢိုတ်းႁူင်းႁဵၼ်းဝႆႉ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ ၸင်ႇပိုတ်ႇပၼ်ၶိုၼ်းဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်မႃးပၼ်ႇလဵပ်ႈလႄႈ ႁူင်းႁဵၼ်း ဢၼ်သိုၵ်းတဢၢင်း ဢွၼ်ၼမ်းပိုတ်ႇဝႆႉ ၼႂ်းဝဵင်းၼမ်ႉတူႈ လႆႈဢိုတ်းဝႆႉၸမ်ဝူင်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၵေႇ 12 ဢၼ်တေတွပ်ႇလိၵ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈၶၢႆႉဝၼ်းဝႆႉသေလႄႈ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2026 ၸင်ႇပိုတ်ႇပၼ်ႁူင်းႁဵၼ်းၶိုၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးလင်ပၢင်တိုၵ်းၽႅၼ်ၵၢၼ်ယၢင်ႈသိုၵ်း 1027 မႃးၼႆႉ ၼႂ်းၼႃႈတီႈသိုၵ်းလွႆ TNLA ၵုမ်းၵမ် ၼႂ်းၼႃႈတီႈသိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ယူႇယၢပ်ႇၵိၼ်းၸႂ် ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈလီလီ ဢႃႇယု ၸူဝ်ႈၶူပ်ႇပႆႇတဵမ် 18 ပီၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈ ၵိုတ်းၵၢၼ်ႁဵၼ်းသေလႄႈ ၵႂႃႇႁႃႁဵတ်းၵၢၼ် ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉတူဝ်ၵဝ်ႇ ႁႃလဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေး။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ၺႃးၺွပ်းၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်း၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈၵႂႃႇၸွႆႈၵၢၼ်ၼႂ်းတပ်ႉသိုၵ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးယူႇၼႆၶႃႈ။ လူဢၼ်ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈ ၵေႃႈတေႃႈၼင်ႇၼၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်လႆႈသွၼ်ႁဵၼ်း လုၵ်ႈဢွၼ်ႇဢႃႇယု 12 13 ပီ လႆႈယၢၼ်ႁူင်းႁဵၼ်း လႆႈၵိုတ်းၵၢၼ်ႁဵၼ်းလိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢႆးဝဵင်းၼမ်ႉတူႈ သိုပ်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၸိူဝ်းဢၼ်လႆႈၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းဝႆႉၵေႃႈ လႆႈမႆႈၸႂ်ၶႃႈ။ ပေႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈတေၶဝ်ႈၶိုၼ်းၵေႃႈ တေပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၶိုၼ်းၶႃႈ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်းဢၼ်လႆႈသွၼ်လိၵ်ႈတီႈႁူင်းႁဵၼ်း ဢၼ်သိုၵ်းတဢၢင်းၶဝ်ပိုတ်ႇဝႆႉမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၶဝ်ႈတြႃးဝၢင်း ဢမ်ႇပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ၸိုင်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈမႆႈၸႂ်တႃႇပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ တႃႇမိူဝ်းၼႃႈထႅင်ႈၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇၵႂႃႇႁဵၼ်းသမ်ႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇယိင်း ၶႅၼ်းတေႁၢင်ႈယၢၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၵႂႃႇထႅင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လႆႈမႆႈၸႂ် ဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈလႄႈ ပေႃႈမႄႈၸိူဝ်းဢၼ်ပွင်ပဵၼ်လႆႈၼၼ်ႉ ဢဝ်လုၵ်ႈလၢင်းၶၢႆႉၵႂႃႇဝႆႉႁူင်းႁဵၼ်း တၢင်းဝဵင်းသီႇပေႃႉ တူၼ်ႈတီး ပၢင်လႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ယၢပ်ႇၵိၼ်းၸႂ် တႃႇလဵင်ႉလူၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈသိုပ်ႇသူင်ႇလုၵ်ႈလၢင်းၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းထႅင်ႈၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ယၢမ်းလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ တီႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈၼႆႉ ၽၢႆႇပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၶွင်တၢင်း TLEC ၶဝ်ပိုတ်ႇဝႆႉ ႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉသုင်မၢႆ 1၊ ႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉၵၢင်မၢႆ 2 လႄႈ ႁူင်းႁဵၼ်းသၢႆးၶၢဝ်၊ ႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉသုင်ပၢင်လူင်၊ ႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉဢွၼ်ႇ မူႇလ 3 လႄႈ 8 ၸိူဝ်းၼႆႉဝႆႉ လႆႈႁူႉၸွမ်းၼင်ႇၼႆ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ငဝ်းလၢႆးတီႈဝဵင်းၼမ်ႉတူႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၶႅၵ်ႇၶိင်ႇၼႆႉ လႆႈတၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်မိူဝ်းပၼ်ႇလဵပ်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁူင်းႁဵၼ်းၶဝ်ၼႆႉ ၵူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵူဝ်ၶဝ်မႃးပွႆႇမၢၵ်ႇ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇလၢမ်းႁူႉၸႂ်ၶဝ်လႆႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈၵိုတ်းယင်ႉဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ ၸဝ်ႈႁၢၼ်ႉၶၢႆၶမ်း တီႈဝဵင်းမူႇၸေႊ ၺႃးၸုမ်းၸူၼ် သုမ်းၶမ်းၵႂႃႇ 30 ၸွႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2026 ၼႆႉၼေႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းတၢင်းၶမ်ႈ 3 မူင်းၶိုင်ႈၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈႁၢၼ်ႉၶၢႆၶမ်း ၼႂ်းၵၢတ်ႇလူင်ဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆႉၼေႃႈ ၵူၼ်းၸုမ်းၼိုင်ႈ ၸူၼ်ႁိမ်ဢဝ်ထူင်ၶမ်းၵႂႃႇၸွမ်းတၢင်း ၽွင်းဢိုတ်းလၢၼ်ႉယဝ်ႉသေလႄႈ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်းယေး။ ၶမ်းၼႆႉ ပႃးၵႂႃႇၸွမ်း 30 ၸွႆႉ ၵိုင်ႇငိုၼ်းမၢၼ်ႈယူႇ မွၵ်ႈ 1500 သႅၼ်ပျႃး ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၽွင်းၸဝ်ႈႁၢၼ်ႉၶၢႆၶမ်း ပႃးတင်းထူင်ငိုၼ်းထူင်ၶမ်းသေလႄႈ ၶီႇလူတ်ႉၶိူင်ႈ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်းၼၼ်ႉ မီးၵူၼ်းၸုမ်းၼိုင်ႈ သႅၼ်းပၼ် ဢႃႇယုမွၵ်ႈ 25 ပီ ၶိုၼ်ႈၼိူဝ် ၶီႇလူတ်ႉၵႃး ပႂ်ႉဝႆႉၼႂ်းၵိဝ်ႇသေလႄႈ ပႂ်ႉၸူၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၼၢင်းယိင်း ဢႃႇယု 40 ပီပၢႆ ၵွၼ်ႉႁူၼ်ႉၸွမ်းပိူင်ပဵၼ်လွင်ႈၼႆႉလႄႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ပဵၼ်ႁိမ်းၶၢင်ႈႁိူၼ်းႁဝ်းၵူၺ်းလႄႈ ၽိူဝ်ႇဝႃႈလႆႈငိၼ်းသဵင်ယဝ်ႉ ဢၢင်ႈၵႂႃႇၸွႆႈတႆးၵေႃႉၶႃႈၼႆ ၵူၼ်းၸူၼ်ထုၵ်ႇၵွင်ႈမႃး လၼ်ႇယိုဝ်းသႂ်ႇလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵႂႃႇၸွႆႈၶႃႈ။ ပဵၼ်ၽွင်းၶႃၽူဝ်မေး ဢိုတ်းလၢၼ်ႉယဝ်ႉႁႄႉလႄႈ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်းၶဝ်။ ၵူၼ်းၸူၼ်ၼႆႉ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈပႃးႁႄႉလႄႈ ၶဝ်မႃးႁိမ်ဢဝ်ထူင်ၶမ်းတႆးၵေႃႉၶႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ပေႃးၸွႆႈတေယိုဝ်းၼႆလႄႈ တႆးၵေႃႉၶႃႈၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈပွႆႇထူင်ၶမ်းမၼ်းၵႂႃႇၶႃႈ ဝႃႈၼႆ။ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၵူၼ်းၸူၼ်ၼၼ်ႉ လႆႈၶမ်းၵႂႃႇတင်းသဵင်ႈ မွၵ်ႈ 30 ၸွႆႉ။ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်းၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပလိၵ်ႈ လႄႈ ၸိူဝ်းမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၼႂ်းပွၵ်ႉၼႂ်းယွမ်ႇ ၵူႈၽၢႆႇၽၢႆႇ ၼႂ်းဝဵင်းမူႇၸေႊ ဢွၼ်ၵၼ်ၸွမ်းႁႃတူဝ်ၵူၼ်းၸူၼ်သေလႄႈ ပိုတ်ႇလိူင်ႈဢဝ်တၢင်းၽိတ်းဝႆႉ တီႈႁူင်းပလိၵ်ႈဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆႉၶႃႈ။ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၼႂ်းပွၵ်ႉၼႂ်းယွမ်ႇ ၵေႃႉယူႇဝႆႉၼႂ်းဝဵင်းမူႇၸေႊ လၢတ်ႈၵႂႃႇတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ဝႃႈ ၼႂ်းပီ 2026 မႃးၼႆႉ ၸူဝ်ႈၶဝ်မႃးၺွပ်းၵျႃးၽႅၼ်ႉ ၸွမ်းၼင်ႇၽႅၼ်ၵၢၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ 100 ဝၼ်းၼၼ်ႉ လွင်ႈၸူၼ်ၵၼ်ယႂ်ႇလူင်ၸိူင်ႉၼႆ ယဵၼ်ၵႂႃႇတႄႉတႄႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၵျႃးၽႅၼ်ႉတႄႉ ဢၼ်ယႂ်ႇဢၼ်လူင်မၼ်းၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉမီးယူႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၶဝ်ၺွပ်းၼၼ်ႉ တေႃႈတႄႉၺွပ်းၼႄ ၸိူဝ်းပဵၼ်ၸုမ်းလဵၵ်ႉၸုမ်းၼွႆႉမၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈမႃးၵေႃႈ ဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၵႂၢင်ႈယႂ်ႇတႃႇၼၼ်ႉၶႃႈ။ တင်းမူတ်းၼႆႉ တေမီးယူႇမွၵ်ႈၵဝ်ႈပွၵ်ႉၵဝ်ႈၽၢႆႇၵူၺ်းၶႃႈလူး။ ပေႃးတၢင်းၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် ၶဝ်ႈၺွပ်းၵူႈၶမ်ႈၵူႈၶိုၼ်းတႄႉၵေႃႈ မၼ်းတိုၼ်းမူၺ်ႉလႆႈယူႇၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်းၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ်ၵေႃႈ တေႃႈတႄႉၺွပ်းဢဝ်ၼႄၽၢင်ႁၢင်ႈမၼ်း ၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးလင်ပၢင်တိုၵ်းၽႅၼ်ၵၢၼ်ယၼ်ႇသိုၵ်း 1027 ယဝ်ႉ ႁၢၼ်ႉတေႃႇပေႃးထိုင် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 6 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2026 ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်လႄႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဢမ်ႇၼိမ်သဝ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ႁဵတ်းႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၵိၼ်းၸႂ်လိူဝ်ၵဝ်ႇတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼၼ်ၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ ၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၼႂ်းဝဵင်းမူႇၸေႊၵေႃႈ ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၶႅမ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၶိုၼ်းတႄႉတႄႉ။ ၸဝ်ႈႁၢၼ်ႉတၢင်းၶၢႆ ၵူၼ်းၵႃႉၶဝ်မီးၼမ် ႁၼ်ၵၢၼ်မၢၵ်ႈမီးၼႂ်းဝဵင်း မီးၵူၼ်းၶၢႆၼမ်လိူဝ်သေ ၵူၼ်းသိုဝ်ႉဝႆႉတႄႉတႄႉလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ တေႃႈတႄႉ ပေႃးၵုမ်ႇၵိၼ်ၵုမ်ႇၸၢႆႇ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းၵူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆႉ မီးၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ တင်းၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉ ၸိူဝ်းယူႇတႂ်ႈဢႃႇၼႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မွၵ်ႈ 15 ၸုမ်း တူင်ႉၼိုင်ၵႂႃႇမႃး ၼႂ်းဝဵင်းၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵေႃႈ တူင်ႉၼိုင်ၵႂႃႇမႃးၸွမ်းသၢပ်ႇဝဵင်းမူႇၸေႊ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၵႆႉၵႆႉမီးလွင်ႈလၼ်ႇၵွင်ႈယိုဝ်းၵၼ် လွင်ႈလၵ်ႉၸၵ်ႉၶုတ်ႇ ၸူၼ်ႁိမ်ၵၼ် တီႉဢဝ်ၵူၼ်းၵႂႃႇသေလႄႈ ႁႂ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းမႃးထုတ်ႇတူဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ တိုၵ်ႉမီးဢမ်ႇထၢတ်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းတီႈဝဵင်းမူႇၸေႊၼႆႉၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈႁၢၼ်ႉၶၢႆၶမ်းၼႆႉ သုမ်းၶမ်းၵႂႃႇ 30 ၸွႆႉ လႆႈဝႃႈၼမ်တႄႉတႄႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ယႂ်ႇၼမ်သေၶႃႈ။ ၸႂ်ၵေႃႈ တေ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။